ສະບາຍດີເພື່ອນໆຊາວຢູທູບ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາໃຫ້ເບິ່ງອັນໝາກເຜັດເນາະ ໝາກເຜັດທີ່ວ່າເຮົາປູກເອງນະ ໝາກເຜັດຫຍັງເຂົາເອີ້ນ ເຜັດກະຫຼ່ຽງບໍ ເຜັດອັນພັນພື້ນບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ ພັນເຜັດໆ ຄືຕົ້ນມັນງາມຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນແຕກແໜງດີ ເພາະວ່າເຮົາອັນ ເຮົາອັນເດັດຕົ້ນມັນ ແຕ່ຕອນມັນຍັງນ້ອຍຫັ້ນນະ ແລ້ວມັນກໍແຕກກິ່ງແຕກງ່າອອກມາ ຫຼັງຈາກຕົ້ນມັນແຕກກິ່ງແຕກງ່າແຂງແຮງຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວມັນຈະເກີດແໜງນ້ອຍໆຂຶ້ນເນາະ ແໜງນ້ອຍໆຂຶ້ນແບບນີ້ຫັ້ນນະ ຫຼັງຈາກນັ້ນມາເຮົາກໍມາລິ ລິ ລິ ລິໃຫ້ແໜງ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຫຼືອເລີຍ ເພື່ອຈະໃຫ້ອັນພືດມັນໄປລ້ຽງອັນນັ້ນເທິງຍອດເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນແຕກດອກຕິດລູກ ໃຫ້ມັນເປັນໝາກດົກໆເນາະ ເຮົາຈະເຮັດແບບນີ້ເນາະ ເຮັດໃຫ້ມັນກ້ຽງໆແບບນີ້ນະ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຫຼືອເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງເສຍດາຍເດີ ຊິວ່າມັນປົ່ງແໜງວ່າງາມ ງາມແທ້ໆ ພິກຫັ້ນນະ ເສຍດາຍ ບໍ່ຕ້ອງເສຍດາຍເນາະ ເຮົາລິອອກເບິດເລີຍ ລິໃຫ້ມັນກ້ຽງທີ່ສຸດ ໃຫ້ມັນເຫຼືອແຕ່ພຽງປາຍ ປາຍເທິງມັນຫາ ເພາະວ່າມັນຊິເຮັດໃຫ້ໝາກມັນດົກ ເພາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ໄປຫຼໍ່ລ້ຽງຢູ່ໃສ ມັນຈະຂຶ້ນໄປຫຼໍ່ລ້ຽງຢູ່ເທິງເລີຍ ແລ້ວຈະເຮັດໃຫ້ໝາກມັນຫັ້ນດົກອີກເນາະ ເຮົາຈະລິ ລິ ລິ ລິແບບນີ້ ແຕ່ລະຕົ້ນ ແຕ່ລະຕົ້ນ ເຮົາປູກໄວ້ກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ 40-50 ຕົ້ນ ປູກໃສ່ທີ່ວ່າດິນມັນວ່າງ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ດິນມັນວ່າງ ບ່ອນໃດມັນວ່າງເຮົາປູກໃສ່ເນາະ ເພື່ອຈະ ປູກໄວ້ກິນ ໝາກເຜັດແພງເດ້ ໝາກເຜັດມັກຈະແພງຊ່ວງນີ້ເນາະ ຄັນວ່າເຫຼືອກິນເຮົາກໍຂາຍຫັ້ນນະ ເຮົາປູກ ນີ້ເຮົາລິ ລິ ລິແຕ່ລະຕົ້ນ ແຕ່ລະຕົ້ນເນາະ ຖ້າໃຜສົນໃຈກ່ຽວກັບການປູກພິກ ທີ່ຊິໃຫ້ມັນງາມແບບບໍ່ກູດບໍ່ງໍ ຕິດຕາມເຮົາໄວ້ເດີ ດຽວເຮົາຊິລົງໃຫ້ເບິ່ງຕໍ່ເນື່ອງ ເຮົາຈະລົງຄລິບໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີ. ນີ້ເຮົາຈະລິ ລິ ລິ ລິແບບນີ້ ລິໃຫ້ມັນກ້ຽງມິລິນເລີຍ ເຮົາປູກໃສ່ໃນສວນເນາະ ສວນຜັກ ສວນຜັກເຮົານີ້ແຫຼະ ແຕ່ມັນມີບ່ອນມັນວ່າງ ເຮົາກໍເລີຍວ່າ ປູກໝາກເຜັດໃສ່ ສັບໃສ່ບ່ອນມັນວ່າງ ນີ້ຕົ້ນມັນຈະເປັນແບບນີ້ເນາະ ງາມ ບໍ່ມີເພ້ຍມີແມງ ເພາະວ່າເຮົາສີດອັນນັ້ນ ນ້ຳຢາທີ່ວ່າເຮົາເຮັດເອງຈາກສູດທຳມະຊາດນີ້ນະ ເອົາມາສີດພົ່ນ ທຸກໆ 5 ມື້ ທຸກໆ 5 ມື້ເຮົາຈະສີດ ສີດ ສີດ ແລ້ວມັນຊິເຮັດໃຫ້ຕົ້ນມັນນີ້ງາມ ແລ້ວກໍບໍ່ກູດບໍ່ງໍ ມັນເປັນໝາກກໍໝາກງາມ ແລ້ວເຮົາກໍໃສ່ຝຸ່ນຄອກ ຝຸ່ນແບບ ນ້ຳໝອກນ້ຳໝັກຫຍັງນີ້ນະ ເຮົາປະສົມໃສ່ໃຫ້ ດຽວເຮົາຈະເຮັດເປັນ EP ໄປ ຖ້າໃຜຢາກເບິ່ງກ່ຽວກັບການ ເຮົາເຮັດກ່ຽວກັບກະເສດປະສົມປະສານເນາະ